Setelah megean kita do yo dah. Segean nah. Kalau bulan bisa ngomong. Oh, setelah megean uleak nak wak malem modelan nyo dah. Bulan tak bisa ngomong. Segean nah dio ye corona uyo ya. Gean dio yo. Kalau bulan bisa ngomong. Ngamen dio yo. Kalau bulan bisa ngomong. Maaf. Baru bagi aku riba. Weh, maaf bae de segean nah segean no. Warung kusu nyo pio die. Kisiak lah warung di kisiak pio. Oh, nak ni tekisiak. Nak ni tekisiak. Kalau bulan bisa ngomong. Oh, kena megean uleak ni. Kalau bulan, wah kisiak dulu. Lah si cagean, cetana madeak nah, alah bah kuni yo, weh, ge modelan awei mengau no. Kalau bulan bisa ngomong. Sudo bah, cetana megean uleak nah. Nyak tu nyungan ai o, beda kelak be. Megean uleak. Ha, terus namen uleak tuan o. Wak malem ni. Tapi selen pulo ku kemliak ne dek. Cetana megean uleak ne modelan o. Kalau bulan bisa ngomong, ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Cagean na nak ku mulo wai dah. Tapi ku selen ni kemliak si, coa gen belanjo. Minyo kileak, ade de lok nadeak ku. Aca si lok melei caci, lok nadeak ye. Minyo kileak, ade de lok nadeak ku. Uku madeak, aca si caci lok nadeak ye. Minyo temot ko pio kileak. Gen do idup nu modelan nyo awei mok wak malem ni. Oh, kita ku ada ku awei imo, cak kecantikan ku awei yo, yo, ko madeak ku awei imo. Gen modelan nyo. Ho, ku lalau de jam 7, nano ku lalau jam 7 pueng ku lalau je bah keadaan ku, sapai jam 7 kalau menau je bah, sapai jam 12 je bah keadaan, ko madeak ku imo, sabar ko. Oh, ku Oh, itu si cantik, ko model kerjo. Hei, di kerjo ku ala di londe aku baru. Ko kan namen mas do cak makei kopiat uye. Baca si maham kopiat nak cak tetap saupan, nak kira uku cak jam 7 pueng sapai jam 12 jako ya ti ku dapet jajanan di kerjo ku dah weh. Kileak temot pio kileak. Ade de lok nadeak ku. Ya, lok melei caci. Si kero. Si kero nak ko modelan nyo, nyo, nyo. Lah si kita semestinya ku ya yo. Model jano ku seharus ne. Arak yo, yo, yo. Gen de nak lem nyo yo. Jano si yo, yo, yo. Aca sopan ku yo boga arak do opun. Nak apa apa. Arak yo, yo nak ke modelan nyo, yo. Jano gen yo, yo. Dia bagian anak tu dol. Kajni, kajni. Ko cak no kajni? Oi. Yo ba buah apel, buah apel. Gei, sawai ne lem nyo yo kemliak ne gei ando. Di ko corona. Oi, gede de yo. Kalau saya nah. Yo, maras taki ani sana nak lem oi ne tecoa dah. Masa yo dah. Tun ngamen ba siuk ba baet yo. Awi de darai tembo nah. He, agen na irama, irama tayuk ku kan beda. Beda tayuk, beda irama. Jibeak kalau semrai ta tayuk, ha, tayuk beda dah, beda irama no. Ui, semrai. Ko cak menjiwai tayuk kalau. Uku pengano ba sudo keramas, ba keadaan ku keramas ya, ha, cantik kan, manja kan. Papa ku bi glowing, wak malem bi glowing. Uku tiseno bi 12 jam, uku tiseno. Ba geram keadaan wajah ku yo bi tabak cen. Tebabu ah dek ya. Oi, ku madeak ngen ko jibeak si modelan o igai dah, jibeak. Model de jano si gertai model. Modelan nye die. Ho jibeak ko, ho bak ko. Die, die modelan nyo gen yo yo. Baru ko kemta Arab do, ku ba wanita Arab kali ajo. Kali berbulu-bulu wanita Arab. Jano si wanita Arab modelan. Ko kan de debak yo ko bin. Penasaran ko gen debak yo yo yo. Oh, konyo wai manu nyo ko nyo lawu ba lawu. Konyo wai kudo. Ma, ku arak lem nyo yang rak setakin ge model. Setakin mau iya, ku beda apa caci ku sih. Ira mano gila ko. Setakin. Caci ku beda, caci ku. Oi. Be kilak ko. Au yo, ulak nu. Sabar di bakal do setakin ba ku di alap daet baca senamen penu. Poi ngamen si lalam daet setakin aci gai. Nadeak ku nyen ngen tamang men dah. Ma paran ba lo mani. Parah ti dok ki, agak pea-pea. Cegak nama kehidupan ku, cegak pulau ya. Biar uku mai warung lo, ba cesim lo, ku bil mai warung lo, kisi ya tun nak sadie, kita cesim lo itu cau. Ku sapi pasar-pasar lo, anu, uku dapat ribau-ribau ya. Keker jam 7 pueng nano, ku rokok dan anu, panu sapi ba pasar Muara Aman yo. Gua bakal sapi yo. Cuma kenapa uku dio? Lah, coa tun bino eko ne modelan nyo. Lah si gero so, uku seharus ne gero, uku seno jam 7 pueng nano, bi keno. Wajah ku keliak ku glowing. Ha, lipstik ku yo be, ha ha. Nomor 14 lipstik, ha ha. Ko bepak igu kemliak uku si. Lah, kemliak ni, telok kemliak ni, pup, nomor 14 ya. Nomor 14 dio, baes kan? Ha, lah matai ku, ha, baes bai. Ko, kalau ko biar. Oh, eta yo. Bak yo, gen yo, yo. Bak yo, yo. Jibeak ko do ujuk. Jibeak bahan mak kulo nak bayak, dia mati kucuk madak. Ko bayak. Dasar atei si sudah tumneak ko bimo ipu ko mau bak kalau maling. Cuk. Hoi, sesabar ko madak ku arak maling, sesabar ko o miling. Ami ko mau nak do o de yo, yo, nak tukang jahit pasar dio, marah mana. Hei, sesabar ko. Uku jibeak mak ku pek nan lum do o kelimet mak ku di nak lemari besi, au, mak ku pek je sepacak ko miling, au. Cak si da tayuk lah maling, uku mak bai. Ku ni ku maling bah manui, baik ku awei ye, kerjo ku awei yo. Lok tu mamai ku mamai si dio. Yang penting ku coa ku maling, coa temno tayuk maling, ya. Maling babak no, baik kau yo. Dasar keliak ko, dasar bajau mak ku dio, ye, ye. Sesabar ko. Iya, nah, gini, gini. Hoi. Ade no, ko manui megong uku, bah lawi ko megong au ye. Sudo ba ulak nu o. Gero ku seharus ne uku gero. Ama, uku harus ade solusi potongan ku ye ba. Coa ade lok tenimo kerjo. Ala ku kerjo mai do o arak je PNS coa igai mungkin PNS potongan ku. Lok ku honor arak jagu au gesi guru jano sa mesti ne potongan ku yo yo. Coa tun nam temimo ko modelan nyo melti awi behimo na. Oh, pada kejahat ko miling madak ku arak buk imbo. Sebenarnya ku seliak ko kemliak ko nano ko modelan nyo keliak ku pio. Ni sok ku ni das ujung bak modelan nyo. Seharus ne bodi ku yo. Bertiah modelan nyo bulau sok ku ni ujung bak sapei ujung buk bulau. Ha, keliak ku semestinya ko. Keliak nyenyo na semestinya. Uku penasaran nyen ngen ji, bagian. Kok bisa sopan so jibeak kemgong. Ai, semani am kucok meker so semani kemana warung yo. Ko nadak ko. Pak, patoi pia. Waduh, jako yo, rupo ne ko lah. Uliak bidau. Cuci arak caci ribau kumui. Sebab tun mau deh bea. Akibatnya dah. Ha, canggo ko kerjo sekuri jam 7 nano tun mau 2 ribau sabar sin. Dan lain no uku nak. Mas, sepatu yo yo. Hoi, jibeak mak bai sepatu, jibeak. Biduan do o ni. Ni juga punya biduan. Oh, weh. Stocking, stocking Arab. Patut ba, ko nak negeri pui sapui kelak ku nyanyi ya. Ke negara ni, ko nak bulan. Kalau bulan bisa ngomong. Weh, coba dah, weh. Sayang bulan tak bisa ngomong. Jago etun nak dasei ku beh miuk saei yo. Kilak mui, semestinya ku yo kerjo jano seharus ne uku potongan ku igi. Lok ku kerjo nak catering awei yo potongan yo. Coa, lok ku misal kam so arak do o nagi nasi-nasi uduk misal. Coa tun tak kemau nasi uduk asal ku potongan ku. Ai, yo jibeak ni am ku madak asu do, bang. Kerjo ku nak salon keliak ku model potongan ku. Mau potong rambut seperti apa, Mbak? Tun melilai neker ku ba. Ijo kar ku lo igo. Ijo uku bingung ku kalau kerjo. Lu iku ni ngamen neker ku ngamen o ba keadaan ku yo neker ku dapat ribau 2 ribau kan ya baik ya. Alak maga ko, ko coa de kemelei ino ye kok kam nadak ko awei ye ya. Borok kemelei iku arak caci ribau, coa. Ya ku bingung lok ku kerjo nak ipe. Cetau ku dia sekulah coa, jano coa, terampilan coa. Be kilak ku madak eko. Kute nadak nu ne kerjo arak catering, tukang make up. Keliak ku coa igai do cocok ne untuk nu keliak ku, modelan nye ya, parah awei ye. Cocok ne ko keliak ku ba jijai kerjo je penggali kuburan. Tukang mika kubua pa ko dah. Acong wan. Amak kau i, masa ko madak uku arak penggali kubur. Lah, coa tun nam keliak kekeak awei batu nisan. Wah, je. Sabar ko. Kekeak ku coa si untuk menggali kubur. Gila. Kekeak ku benoa ko, lo benoa ko melei ku pekerjaan jibeak ko man. Uku awei penggali kubur, ku baes yo, bodi ku awei yo. Ha, hawo ku. Kilak ko lo madak uku penggali kubur. Oi, kalau nadak ku pah nyen jijai penggali kubur. Be kilak api ge anu nyo. Bapa mani. Lebih kalau gen anu nyengan. Jijai bau ku men madak ngen tukang gak do o mika kubur lo dio. Ko do dio. Wah, ge masuan lo. Lo mau gen ku yo yo. Lalau daftar ko dio, keliak ku cocok nyen ngen ko jibeak dah. Jijai tukang make up coa si cocok keliak ku. Be kilak bak, ko gen manui, gen lawei. Gen manui, kak bilai. Cak gen manui, ku ba si mak ku bele ba, cak si pek gen manui. Gen lawei panggilan ku do, tu kalau menduk ba, Ina ba, Mbak Ina, Ina. Api gen panjang? La Ina, dah di o. Ina. Gen nak KTP panjang. Ya, jibeak si kalau panjang si. La cabo ne kero ne. Lok kerjo coa? Lok, sudo. Gen panjang. Gen panjang api? Silik, wong. La cabo ne. Gen ku ba do o Ina. Ina gen dio? إنا لله وإنا إليه راجعون. La ilaha illallah, maro ko ba beneak, Ina. Gen dio yo? Memang kenyataan ne yo, getek ko repot. Gen nu o nien? Innalillahi. إنا لله وإنا إليه راجعون. La ilaha illallah. Panggilan ku Ina. Mamo tu temu aku ngadalin Ina, Ina, Ina. Lah aku juga aku kanjut gak dah. Cibeak do o, ku dong nyanyi misalne. Kita panggil innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sako tun ade de meninggal, anu gen. Lah, yang coa, model wajah ku kan puas je, ha, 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 pucat-pucat ke kulit-kulit do o dah, kelapa sawit kan. Berminyak o kan, glowing-glowing o buak kelapa sawit, aku udah buak. Oi, coa ko nam dari jijai pengak do o mika kubua, bedok modelan e, ya gen dio yo. Lah, getung, weh. Ko de sebenea, ko pek nak penggali kubur, ko mulai, ko mengundurkan diri, ko udah mengundurkan diri, do bila de jenama, ko tegi kerjo penggali kubur dah. Ko cika, ko de cika jabu no. Lah, contoh makin bebedok penggali kubur, gen do o idup igo, ai, do o be mayit o. Jano de idup igo, ai, no. Ngobrol, ku ngamanyik, ngobrol, ku nanti, gero keadaan ne ba o, ha, gero suasana ne ba o, ha, nah. Weh, sudo ba, weh, pokok ne men ko mulai kerjo di o. Kerjo nak ipe, mak ko sembarang. Lah, cak tenam, kemliak die, betis yo. Die awei batako nak kubua yo, die. Die modelan yo yo. Cocok nien dah. Ko yo gi, sudo ku ngamen magea ko bi kelaulang, sako ku ko mageak yang kepak, sako ku lok melei ku caci. Rupo ne pencerahan leno ko, boro-boro pencerahan ya. Ko yo semapa kehidupan ku, ko yo yo. Lah saru ne ko bangga, de obin li ku pekerjaan. Dio kemadeak pekerjaan nu nano cak de cocok ne. Cak lok ijai penggali kubur, ku kebalah yo, cak. Ijai baki le. Ai, cak tenam ijai baik tu. Cak tenam, nah, kemliak jo didik gen dio, nah, yo, cak nam ake dio, mengen agen yo yo. Jo ba setakin, bi mula boga madeak jo setakin, ba ku alau dong nak ya we para o. Jo ba dapet caci nangin. Gero ko, uku kuni ku maling, kuni ku gambot tite mo gak tun, baik ku awei yo, neker ku e ba. Agen dio yo yo, getai awei ba jemak ku. Lah, cak si ba jemak nusi. Oi, cak si do poi pulak ba, cak si do. Oh, kalau nama poi pulak, ha? Cak si do berbutir-butiran, ade meleu-meleu, ya. Ui, ko dong. Cibeak dah. Alau ba belek di o. Oh, contoh lah belek bae, nah, uku bi do o dio, mi meletua keke ku, dapet ku coa dio, gila gen. Kerjo bin lui ku, gen ni, ai, cak menjamin kerjo lui nu, aku bi coa caci, ku kilo. Ha, dio minta caci, pade, dio. Panu, awen. Kedau dapet caci o nano? Ambil am luyen. Keke aku. Cinta aku bukan nyanyi kalau bulan bisa ngomong, kalau bulan bisa ngomong. Lah ribau, merinum meribau. Tujuak bah ribau, 2.000, 5.000, 7.000, 8.000, dah. Dapet muk mui bilai yo, muk tengah suai gua, lah ngamen ni, lok dek ni, gua sapei nak tunggang, sapei nak semelaku dio. Oh, coa ko nam ngamen, mendak ko ba jijai do kerjo jijai nadeak ku o nano. Ai, cak ku siniak kerjo, gen ko pek ku kerjo penggali kubur sesabar ko, ko de matur kehidupan ku, ku ndak, ku lok matur kehidupan ku, kan. Oh, berarti cak lok, tai na. Ai, cak ku siniak, baik ku ngamen ku ni para kerjo penggali kubur. Oi, tateu ye ba kopiat pelisi, jenalang ne tun modelan nu ye. Ketu saja malam ku, emang no ku arap piro-piro COVID-19. Ko liak ne ko modelan ni. Sudo ba modelan nyo nyo. Si ketoi ku model ku. Oh, ko potongan no ba si jeluak gen ku yo ba. Alau ba belek lah kero ne dio. Kuma aku no. Kuma dek pepeloan, ui. Ko ba caci ku ano. Patui ba de demok ne. Cigai magea ko. Alau ba belek dio. Cigai. Oi, padeak titik yo, tuho, anok belek di.